yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are, as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years, we all will be together if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas. Thank you. Khrista la amüi yareba anyüuba Jisu suroba nyümong lümcheh ashibülung arangcheh la pümji Abüdongba. Ihnü lede müiliba, dikehrü ko, dikehlarünü nü ko, langnürüti azanü nü ko, yusirüti khütoi. Kang ayung, atünung, aringnung, tsua yua, phamüling baba, tongkhuminü, khütata, mübücheh, yange honge, kula tusü mülinge, khüta dosü müthsa suro, kang ayung la arüba la lirokong, tange chenge, Abüdongba Jisu Khrista suroba, yuse arangcheh khunü, kukhidi apüm yang, akünyang yua seyo jücho. Nübi, ako amülung apüm yang, limih khonü müyü yang, akünyang yuse arangcheh yuchiba, Abüdongba mübünung künyang longphinü. Kula hita du pümchola akükyama, Abüdongba Jisu Khrista nengse baiba. Longdi mülicho, ashibülung kuching. Amünyi ashulanü khütoi roko, nührü apüm yang, litho ningla kukhi ningla, Abüdongba Jisu Khrista amüi salam, Christmas salam, hirore, Tsingrangbanü, hiba bekhyah ko ihsa apüm, müwajünung, hila, khai Tsingrangba yu khüdu ihsa te changdanung, dangkhidangnangnü, thapcheh külüpnü nyümkeh jüko, akünyang yua. Hiba akünyang yua ko yoba hi, limihnü jüba akünyang mah, tange Abüdongba Jisu Khrista nü jüba akünyang. Hiba akünyang hi, sürünü khyüchoro, nü kongla züdu nyümong dashi, Abüdongba Jisu Khrista yang, wüba nyümongchi, hiba akünyang lanü tsehnung, hiba akünyang thsanyang jünung shulüm, adrongbi, amünyinü, lang baba, müthehchare, hütsüko, bekhyah khikya khyonü, hiba akünyang yuse arangcheh, Abüdongba Jisu Khrista nü ihsa khyang hirojo lile good news. Khaulang amünyinü, hiri thsanyang jünung shulüm, yuse amütsa, hirojo, hirojünungba, khütang yale, khütako hiri lako chehnung, ako hiri apüm tsü, Abüdongba ningla amüwanung amüla ngunung thsachonü, ihsa nyüba müipi dangkhidangnangnü, ihsa, Yudsirütinü kang mütoh künyangnü nohlüm atsa kyo thsaba khi khüdu thalinü ihsanü thsanung, hymn number 296, 296. Adikeh ko achangka, khüdu ko asang. Stanza 1 and 3. Ihsanü hi künyangtanü, Abüdongba Jisu Khrista ningla, hiba khi hi, ihsa lithro la, theme song khüdu roh-i, bekhyah apüm la, akünyangnü ihsanü thsare. Hütsüeko, khi shikhi tsianya, kureba tharo, 296, hila. Khütoi hilang pümro, ihsanü nü ko dikehnung, ako ikhe tsalang pümrütinü ih ronung. Ihsa müchangnü yako, hiba khi hi thsanung, shall we all stand up? Ihsa müchangnü hiba khi hi, künyangtanü, khüdu ko asang, first and third stanza, hütsü du tsü thsanung. O akünyang yudsi nyümong, ikang checha pa Jisu chah, lasih longpi la künyangta, limih apüm lasih yochang. Akünyang nung nyümong, Jisu-nü ih münyi thsato. Nyümong mükoh künyang linung, abinü ite tseng yocho. Akünyang nung nyümong, Jisu-nü ih münyi thsato. Anyüh lilüm longtanü ko, abi chah yudsi khyashangre. Abüdongba te müzanung, abi te apüm atsa tu. Akünyang nung nyümong, Jisu-nü ih münyi thsato. Nyümong mükoh künyang linung, abinü ite tseng yocho. Akünyang nung nyümong, Jisu-nü ih münyi thsato. Müchangnü pümnung. Tsingrangba yu khüdu ihsa dikehrünü khüi khiko, ihnü thali hütsü mükhinung, hütsü asi azengtacho lanü. Ako ahi azengtacho lanü. Today's our scripture portion, which is taken from the book of Psalms number 30, Psalms number 30, verses 11 and 12. Nengsekhi 30, arüh 11 ko 12. Tsingrangba yula hita yonü lile. Nühnü ih awatsü akünyang kangsohko. Nühnü ih alongri khyamüi jüba akünyangnü jingjüko. Nühnü ih awatsü akünyangnü künyang kangsohko. Nühnü ih alongri khyamüi jüba akünyangnü jingjüko. Abüdongba yu arangcheh yuchirüti abinü alaa müwajüng dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümje jübong Jisu. Limihnü jüba akünyang mah ta nühnü jüba akünyang yuse arangcheh. Nü nenglanü chomüchinung mükapte. Along müzi tusü mülinung. O amüiba uwa, nü amnünü, ananglang liba, amnüchi, chodanung. Yüpnye nyeba, tsere tseshi sohba, tongkhu lümlong, apümnü nü changpehjüng. Achomang Tsingrang khümkibo ki. Khüi nü yu khüdu chomüchinung liro, ihrü lümdrümba nü chahnü amüwanung ngunung, limih shutsanü la tusü nguchinung mükohchonü, amnü amüsa langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Khüi ihsa dikehrünü chomüchiko, thalinü, ihnü lümkeh lisohre, ashibülung shisode, hiba ashibülung kuyonglang pümrüti thsalenge, tongkhu yarüti thsalenge, khüi ihsa lithronü, Abüdongba Jisu Khrista nengla, ihsa apümnü künyang longpi, Abüdongba khyang mübübülung chocha lakeh, adesü ihsa langnürü, jünirü in hodongse, arüh kukhinüsü, ihsa tsadi tsula, yophengnü ko tsi hajar thanyang amübü jücho, hiri apüm yorüta, nünü künyang longpinü kang ayongla, lockdown, phamüling amüla linge, künyangnü jübülungcho apa kangtenüla, kangbatenüla, ala amüwaula, chenge hiba mükhaba nyümong arangcheh lile. Hütsünü, dikehrütinü, müyurünü hitoi, yutsirütinü hitoi, künyang mübübü. Arüh te lango tusü, Abüdongba suroba nengla, Au Tsingrangnü, atsudhre Jisu Khrista, akünyang amübü jücho kyonü, lango tusü münguchikhang müsi mükyang, akonü, nührü khyang, lang khürü, tümnü yoba jole, hütsüko, amübü kuyonglang ko kubelang khütoi roko, nü thsatsa nünü du khyang, abürü thsa nünü, te hijü, tunüo hi Tsingrangbarü amüwanung, hütsüko, nünü gari la nge, mahkhang jingnü jinge, gari la nührü khütoi pümro, jingnü sürütsiro, khangdong chah, püpürorü, tashi, apu mahkhang abükyü khyang hiba. Khüi rungnüm yoba jüro, amüwanung tsü Christmas gift, amüwanung tsü nünü jang, ako palu kuchikonü, künyang da dangkhidangnangnü, hütsü changda tsunungba, thalinü, nührü apüm te chomüchire. Ashibülung mürochehrüti nengdang, anyizelang, ade khüi Tsingrangba yu chomüchiyaro, YouTube lanü, arüh nengdang hi müthehchonü arüh hütsü nyisohnunge, ihsa changda tsubala müzehchenge, tange. Longdire, nünü hiwüba tsünü, nührü kukhila, ashibülung mürochehrü, hütsüba tsuba jüsü, nünü hiwüba tsünü chehchonunge, tunüo nünü arüh te changdanung, ko Tsingrangba yu, sü ko anyizelang, arühnüsü yuchinung. Hütsüko ade khüi, Bible, ihsa dikehrünü khiko, Luk anyü lanü, hi akünyang yuwa. Nengsekhi sangre la khüi ihsanü khiko, awa alongri, phamüling, hi apüm akünyangnü müli jüko. Alongdi müliba suro apüm akünyangnü jingbeko. Limih la hitoi tutu yaya. Atünung aringnung, kubede mii mücharo. Sabainü mükangtipü, khüdubinü colony apüm tati tolapü, alongdi müli, abi mübünungba, Tsingrangba mübünungba, khüta mütsa, dangkhidangnang yarü, khüta mütsa, ashibülung ku longmi lümrü, khüta mütsa, ako kang ayung rocho, hi khütacho changela, Abüdongba mübünung hitoi künyangnü, abi akünyang yuwa amüla. Abi yuwa nyinung shulüm, Tsingrangbarü thsayahiya nguchi amüla. Tikehsohnü, nü hiba amüsaba kuyang khüta ko rochehro, hi aba mata Au Tsingrangnü, atsudhre Jisu Khrista, hiba limih yang, akünyang amübü jüko, ako, hiba akünyang amübünü, Christmas, ihsa lithro la, künyang longpi, bekhyaba tenü, ala amüwaula, chehcho mung yale, Abüdongba khyang anengse jünung khütang atsata. Sünüsü tu müyo. Mülingesü licho roh-i. Akünyangnü jingpü. Abüdongba Jisu Khrista te künyangre ko yocho du mah. Tange. Jingkhi. Athre khüdu minü asi kang tsachepü. Kuyonglang decoration khüdubinü atsauba, kubelang decoration khüdubinü atsauba, athenyenungke, aririke, aromang, valiro lekho rachinyenungke, khüdubinü abürü city, abürü town kyo amülichi amüla. Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse cho, müchangta khanglang müsi mükyang, mücha khanglang müsi mükyang, ihnü nü khyang mücha khanglang tu mah tange chide khüdu roh-i. Abüdongba Jisu Khrista ninglang changtaba bekhyah, amüwa nguba bekhyah. Müling du tsunung la long mükyang. Müling du khanung la müsi nü mürangba bekhyah amüla. Yangla lirüti Pastor ti te, ai, nührü khüta Christmas mung yaroko, shangrü müyangrü jünirü te yusi khüta te, oh, kangayong, ihrü tirü, ihrü khingrü, shebülung yoba choba, chenge ihrü künyang tanü, lamung tsure, picnic tsure, chenge ihrü hita künyang ta yale, shukeji hita hita changta ko. Kangayong, phamüling, ringse tase, yang using nü rati yoba nge. Hiba akünyang nyümong tsü rati müyoba cheba. Abüdongba ningla mishaba nyümong. Nührü lithro la turoi khüta, shaja, pingba mülio. Oh, ihrü nyümong anyü asang. Adela Christmas sports dikehba künyang ta, ihrü minü khütang, künyang tanü nohlüm kyo yale. Aronü, yutsirüti, aro pastor tinü, hütsüri yusi rode. Abüdongba Tsingrangbanü, hiba akha asi, nyümong amütsaba, atünung nyümong ti apüm khamai bejaba, abi akünyang yuse sopoba, akünyang nyümong mishabae, ako hapta ayongla, Tsingrangba khyang aningse jorore. Dimapur town la amüla, valiro lekho rachide, athing ngenung ke, decoration, lithro tinü, lakh anyü, lakh khüdu, hajar thanyang, chi artong pe, decoration khütang külüpba, chi atsingse, akünyang nung, Abüdongba Tsingrangba, tsurü suroba nyümong künyangse khyüchoba hiri decoration nü künyang nü. Arühnü müchong khüdi light tsü sasap bireroi. Ta arüh sahi Tsingrangba rü sanji heji sonung mahare. Ako ihnü nyichehcho. Ihsa apümnü müdhenü. Thaiko village lang sürü khüdu ko nührünü müdhe lile. Chi atsingse hitoi lang ayong yoba jaba, ashibülung ku Europe tülung. Ama atsingse khangthu yoba jaba, Christmas ki khütang tsa müdhe chaba, dikehrü dikehlarü tinü, arorü apüm khyang, Merry Christmas, Merry Christmas ko, mithai ko tsuba yongba baba, thai khü lithronü, changda yarübai. Amükangnü, Abüdongba Khrista surocho, ninglanü, akünyang yuse, arangcheh. Thing müdhe chade, risarü müyutsirüti, hiri decoration thing rachichoba, kukhi kukhi, akünyang nü. Khrista suroba nyümong, risarü künyang longphinü rachicho ngude, ihsa akünyangba, hi akünyang yua, Abüdongba Jisu Khrista nü, ihsa khyang cho lile. O, amüyutsirü tsati, Abüdongba Jisu Khrista jingte, yujeba akongu. Mungba yola, chati yola, yutsirüti nengdang. Atiuba, shitsa phale, dukan nü müzurü chiraba, lüpcho chiye chadaba, hapta yong, carol, künyang tanü mungba. Abüdongba Jisu Khrista ningla ihsa apümnü, Christmas chiye khecho khangba, künyang longphinü tsiyale. Hiba akünyang hi tula mürangcheh. Hiba akünyang yua hi rang yobanung mükohba, loboki, khapti banung mükohba, akünyang yua. Joyful news. Abüdongba nü ihsa khyang, yuse amüla cho lile, sünüsü hiba akünyang yua tsü, müyaticheh, ako hi khu, limih ala amüwanung ngu, wanung. Tsingrangba rü achomang lile. Christmas bekhyah, government nü mii müyatichehba, alungdi mühle. Acha arüba baba baba lile, ihsa apümnü müdhe lile, tange, ai, apümnü, mask yokonü, social distance, raching he, müza müki raching he ko, government nü mii, hütsü yonung chako, Khrista suroba, akünyang hila, müyatikoba, nü ying khüdi, müngure roh-i, bejaba nyümong, hi aba khyanglang nü müta, Abüdongba Jisu Khrista, sünü, ihsa yang akünyang yuse arangcheh hiro jako, hiba amüwanung la chenge ihsa mung yale. Bekhyah khüdula, Palestine limih hi, Rome yanglila, Rome yangli pohki, yangthsathsaba pohki, Roman Empire pohki, 63 BC lanü 70 AD dashi, Roman Empire, yangthsathsaba pohki, arüba la lichoe, Palestine limih. Hütsü bekhyah, Palestine limih la, ihsa India pohki Nagaland li yaba, ihsa Nagarü kala, müke mükhuta chürocho kyo. Palestine limih la, civil war, amüla chürocho. Arüh arüh rükala müke mükhuda kangbecho. Arüh kala, akünyang müli, alongdi müli, khaulang Roman yanglinü, chati nyiepü, Roman yanglibo ki khüdubinü, atranung ke tu using charanü, hütsü nguchinungba. Khaulang arüh parü kala, münyicheda charoba, ichida müsuba, phamüling tira, khüda mütsa. Hütsü bekhyah Herod yangthsaba, langnünung shulüm, Palestine la, nyümkejüko, Herod nü Palestine hi apüm tingyeng ako Roman yanglinü abi müthehchako, governor Nagaland lang müthehchachokyo. Herod tsü khüdubinü tase aze, azi amungke, abinü tu nguchinyaro, abi chah tase kele, abinü tu choro, hütsü apüm tikehnung tu, nguchinung tu, alongdi mühle, Palestine limih khüdubinü liver kang, aza azi apüm khüda mütsa surola züdu becho. Hiba Herod yangthsaba, khüdubinü mükhi mücho nyitsarü mümüiba, arüh nyitsarü adrong müpsehbeso. Even his wife, Miriam, Herod nitpü, Miriam minü abinü müpsehbecho. Azi amung, mütsa khüdubinü atranung ke, hiba bekhyah, alongdi müliba, limih la lirüti, Palestine la lirüti, yutsirüti, ako, azikyaba, amülaba, apüm, khode, Abüdongba Tsingrangbanü nyingcho liba, akünyang, yuse atata yuchinung, hiroh-i surola, linü, mütikehnung mah-o ko, arühnü nü mürarü, akünyang yua tsü khüilangnü ronung, azingda chola, azikehrütinü choyoyo baba tsü. Tulanü khüda tikehnung, alongdi mühle, nyümong mükhu, Herod yangthsaba, using boki, khüda mütsarü. Herod yangthsabanü adesü, temple khüdu, arüh amübü khüdu, amüla chichong, thsanungba tikehba, yutsirüti, müyutsirüti apüm chahnü, tax, khüdubinü heavy tax, thimüsurüba, hütsüba, amübükuh thsanung shulüm. Khüdesü anguchi mütsa, hütsüba tax jünungba, phamülingrü, alongdi mühle ihrü khüdanung. Jerusalem yanglongla. Nyü asang, rüchiya cholanü, nyü khüdu du tsü, nyüje nyitsarü müla, nyü anyü tsüla ayurü. Nyitsarü thare rüchiya cholanü, nyü anyü du tsü, nyüje nyitsarü müla, nyükeh tsüla ayurü. Khüilangnü amüwanung, khüilangnü akünyang yuse tsü ronungre. Hi khüdanung, phamülingnü jingba, arühnü real joy. Joyful news. Abüdongba chahnü, chanyarü, nü ying khüdi. Limihnü mükangdiba, limih usingnü mükangdiba, alongdi müliba, bekhyah. Chanye hiba limih ting müthehchade. Government using boki. Khüda mütsa suro phamüling adrong mütorü. Ako nyinung du kangberü. Chanye, ihsa kukhidi, Christian kukhidi ting müthehchade. Thelarü kala, mükeh mükhudaba. Tsuzarü ko turü kala, mükeh mükhudaba. Kurüm kushi kala, mükeh mükhudaba. Yangrü kala, mükeh mükhudaba. Society kala, mükeh mükhudaba. Amülung phamüling hitoi charo beba. Tu khüda dosa mütsa, atikehcha müli, alongdi müli, khüda mütsarü, amüi sanü zadi. Hiroh-i phamüling. Ini tünü iyo cho münyirü. Ininü iyo cho münyirü. Tsuzarünü iyo cho münyirü. Turünü iyo cho münyirü. Süde müchangdarü. Khüilangnü akünyang ronung. Khüilangnü hiba phamüling tsü. Rokonü khamai bejünung. Phamülingnü jingkhangko süde ayo mütsaba. Abüdongba Jisu Khrista apu zaza roko nguchinge mükochehnung mah-o ba lümtha müba. Limih khüdula ihsa liyarle. Limih ting müthehchade. Adrong yusi tunü mükangdi lirüba müla. Akünyang yuse nyümong khüdu duse ihsa yang mürorü, phamüling tirarü. Nyümong mükhu, atsanyang, nyümong mükhu, alümthingba, lümbanü, adrong michah, adrong. Hiri adrong michah, lide. Abüdongba Tsingrangba Tsurü, Jisu Khrista. Akünyang yuse arangcheh hiko ihsa kukhila münü yokhang. Ihsa apüm nengdang amümüwa. Hütsüko, Mathi. Akhi khüdu arü mükyüba anyüh ko mükyüba asang la hita yonü lile. Matthew chapter 1 verses 22 and 23. Hila Tsingrangba yula hita yo lile. Mükyüba anyüh ko mükyüba asang la. Abüdongba-nü adikehnung nengdang azikehrü khu tu yocho hi atümung ade dikehre. Amüchingcheh la azarü khüdu fü müding kangnung ko azarü khüdu nümüsunung. Ko abi te Emmanuel pü tsinung khüi atüzü ihsa te Tsingrangba lile. Nyüh khüdu nümüsunung ko. Hiba akünyang yuse arangcheh hironung shulüm. Nyüh khüdu nümüsunung. Ako abi te Emmanuel ako tsinung. Hiba Emmanuel atüzü ihsa te Tsingrangba lile. Ihsa te Tsingrangba lide. If God is with us, who will against us? Abüdongba Jisu Khrista ihsa te zehkhang la. Abüdongba Jisu Khrista ihsa yola likhang la. Sünü ihsa nyümyachehnung. Abüdongba Jisu Khrista Emmanuel. Chünye ihsa te khüi suro liro. Hiba Emmanuel ihsa te litashi. Abüdongba ihsa te zehtashi. Limihnü ihsa mükohnung. Ihsa lang müthsamanung. Hiba Emmanuel ihsa te litashi. Hiba cancer atsalanü ihsa müsanung. Hiba Emmanuel ihsa te zehtashi. Hiba totsaba phamüling lümtanü alongrila ihsa changka müpehnung. Hiba Emmanuel, Abüdongba Tsingrangba tsurü Emmanuel, ihsa te Tsingrangba zeh lile. Hiba Tsingrangba tsurü Emmanuel, ihsa te lile, mütanung, Abüdongba-nü atsa ibe jünung, Abüdongba-nü ilüm changte ibe jünung, Abüdongba-nü phamüling ibe jünung, hiba yuse atsa chünye, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa yang müthehchoko, hiba yuse atsa sürünü khechoro, hiba yuse atsa ko, nü nguchila, ala ako ngunung, sünü sünü inye müipanung, ihsa te, Tsingrangba zeh lile. Hiba Jisu Khrista, aneng atüzü Emmanuel. Emmanuel ihsa te zehde. Ihsa Abüdongba Jisu Khrista te aro künyang longphi akang ayong künyangnü linung. Hiba arüba la ihsa mülinung, ayurü suro la ihsa mülinung. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa nyüje. Yujeba amüwanung lanü la mütsa kyo tsehnung, Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile, hi akünyang yuva. Emmanuel, ihsa te zehtashi. Nü nguchi apüm kohchehnung, nü lümchung apüm dikehnung, nünü tu lümchung nü thingke yoba ba tsehro, hiri apüm khüdu khanglang khüdu dikehde. Oh, yuje Bible la yoba, Emmanuel, Jisu Khrista, aneng tsishik tsike jüba tsü ihrü kukhila, iya kangla, ihrü mülungla, hiba Emmanuel zeh lile. Nünü tsuchehnung, nünü yongchehnung, tange. Amüi ihsanü tsüdi, adesi ihsanü Bible khüdu, ahi azengtachola, akhudiba Samuel akhi müya, 1 Samuel chapter 4. Hila sü, tsuzarünü müsucho yuke khüdu, ihsanü ngunung. 1 Samuel chapter 4, verses 19 to 21. Tsingrangba yula hita yo lile. Eli tsulato Phinehas nitpü tsü afü müding licho. Josef nitpü Mary afü müdingcho kyonü, Eli tsulato Phinehas tsü afü müding licho ko zatonung becho chiba licho. Khode yuzeng singdi tsü hitsiko ko ani au ko ani sakoba yuchicho, chongyingnü mikhong karo azarü tsü surocho. Abükyü sotsi yade, abükyü toto tsünü yocho, müsi mülang, athirü nümüsuko, ta abükyünü hütsü mümüdhecho, ko tu mülalingcho. Abükyünü azaba neng tsü Ichabod tsijecho, adüzü Israel chahnü Tsingrangba ahechi hitsiko. Israel chahnü Tsingrangba ahechi tsibeko Ichabod. Hiba yusi khüdu roba zai. Nüka, nüni au sobeko, nüni Phinehas sobeko. Hütsü bekhyah abükyü afü müding liba mikhong karocho, abükyünü tsuzarü khüdunü müsuko, ako abükyünü yoko, hiba tsuzarü aneng Ichabod tsinung e. Ichabod tsinung. Hiba aning Emmanuel ako tsijecho Jisu Khrista. Khaide Tsingrangba ihsa te ze lile. Ta hila Phinehas nitpünü tsijeba Ichabod hila ihsa tenü Tsingrangba ahechi tsibeko. Khodesü Abüdongba Jisu Khrista ahechi ihsa tenü mütsinung. Ichabod amünyi nguchi. Hiba Ichabod kukhilanü ibe. Hiba Ichabod amnü. Spirit of Ichabod should be cast away. Abüdongba Jisu Khrista rü amnü Emmanuel, yuse atsa, ihsa kukhilanü yonung chakhunü. Hiba Ichabod ihsa kukhilanü münü yonung. Hiba Ichabod ihsa tenü Tsingrangba ahechi khodesü mütsinung. Tsingrangba ahechi ihsa te litu linung. Abüdongba azeba ihsa te litu linung. Ihsa te Ichabod. Bekhyah apüm la longmüzi tu longmüzi jüba. Amünyinü bekhyah apüm la lango khüdu nguchinung, thongchenung Ichabod. Ihsa tenü Tsingrangba ahechi tsibeko. Ihsa la hütsüta thsanung Ichabod. Hi Tsingrangbanü ihsa mütochenung ihsanü mükohnung. Lasih sümsohba. Tsingrangba mümüpüsohnungba. Ichabod amnü. Spirit of Ichabod. Hiba tsuzarü aning. Angel lile. Jisu Khrista Emmanuel. Ihsa te Tsingrangba ze lile. Hiba Emmanuel aning ihsa kukhila chanye tsichanung. Hi akünyang yuva. Ta Ichabod kukhi kharüla ze khanglang. Hiba Ichabod against ihsa nyümong mükhu, ihsa nyümrü, amüko ngurü, Ichabod nü, chanye tinü ihsanü tsisohba, Abüdongba Khrista ihsa kukhila suro tsohba, amüthetsa, ihsanü, Emmanuel, ihsa akang la tsiyonung. Athochenung lang anyetu, amüichenirüti, akangcheh yuva tsü. Abüdongba Jisu Khrista nü ihsa khyang hirocho lile. Emmanuel, hiba Emmanuel, Christmas, bekhyah ihsa kukhilanü yonung, ako hiba Emmanuel. Akang ayung ihsa te aro Abüdongba Jisu Khrista ninglang nohlüm atsa khyovanung. O amüichenirüti, amünyinü khai ihsa khyang Ichabod, adrongbi müthecho yaro, hiba Ichabod amnü hi ihsa kukhilanü, nüche chabenung, ako Emmanuel nü yonung, tunüo hi akünyang yuva. Abüdongbanü, chah lichoba, alongdi müli, amünyinü Ichabod müthecho konü, hiba pohki ayurü suro la, nye asang rüchicho la, nye khüdu du, nye jema, nye anyüla ayurü thsasoh rüchichoba, chanye nyümong hila, Abüdongba Tsingrangbanü Emmanuel yuse atsa, akünyang yuse ihsa khyang hirocho lile, hiba yuse atsa ihsanü khyüchonung, ako Abüdongba jingte künyang longphi. Hiba yuse atsa tsü biba, ninglang yanglichi ihsa khüdunung. Hiba Emmanuel yuse ningthsashü, flag khüdu hi konü ihsa tsenung. Kukhidi, Abüdongba Jisu Khrista nü ihsa khyang cho liba flag ningthsashü. Hiba ningthsashü khode thongro, hi amüwanung. Kukhi kharüla, Ichabod flag kharü likhangla, ihsanü rangbenung, chudibenung, hiba amnü amütsa khyang müko chesohnung, hinü ihsa amüko ngusohnung. Abüdongba Jisu Khrista ninglang ako ngunü la mütsa kyo, bekhyah apüm la, hiba Emmanuel tsü ihsa te ze lilenung, akünyang yuse atsa bikonü, sekang, kangsi la, New Year la müta yoba kang ayung, ihrü kukhila Emmanuel lile, hiba Emmanuel ihsa te Tsingrangba ze litashi, atünung, aringnung tusü mülinung, sekangsü, hiroh-i, kinyebong mütsa ronge, ihrü kukhila Emmanuel, akünyang yuva tsü, zerü tsü, atünung müliba, ihrünü, hiba kangsi 2021 tsü, chacho mongre ko ihsanü müta yonung, Abüdongba Jisu Khrista ninglang, ihsa nyüba müipi, hiba yuse atsa, akünyang yuva atsa tsü khyüchoba. Emmanuel kukhila yang thsathsa song, Ichabod kukhilanü ibeng, ako Abüdongba Jisu Khrista lümcho la, ihsa apüm mükaptse, kangsi la, amüwanung la müta yonung mükapnung ko, hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm, Tsingrangbanü mütozah müwajang. Amen. Künyangre, ihsa te ihsa tsingyurü sakhunü, akünyang yuva arangcheh ihsa shibülungrü te chomüchiko, hila khütoi pümnü liro, atümungrü ala amüwanung nguko konü chomüchire. Nü yangchibuchi wüchola, nü dikehbala, Tsingrangba-nü ala müwajüsohng. Ihsanü program atümung thümnü roko. Ade bekhyah achangka tsü kih khüdu thsanung. Kih vakha 265. Tse anyeba roreba münga. Khangtrukhang ihsa atümung müchangnü yaba thsanung. Künyang Abüdongba rore, nü ya